Le carpin, c'est le bruit que fait le carpentum, le char principal des Romains, qui transporte de lourdes charges ou de riches personnalités sur les routes pavées. Le carpin, c'est également l'agitation de ces chars, brinquebalés sur les routes caillouteuses de campagne. Le carpin est un mot typique du Boulonnais. Il signifie bruit, tapage, remue-ménage, vacarme, et également la dispute qui fait du bruit. Faire du carpin, c'est faire beaucoup de bruit, faire du chahut. Ouais, bah, foutre le carpin, c'est foutre le brin, hein, mais je te le dis, hein. Ouais, faire le carpin, c'est ça, hein, c'est foutre le bazar, hein. Par extension, le carpin, c'est s'agiter, jouer, remuer vivement en faisant du bruit. Typiquement, ce sont les margats qui font du carpin. Ma grand-mère disait, pour nous excuser de courir partout chez elle : « Les éfants, i faut que cha bouge. S'i n' bougent pon, ch'est qu'i sont malades. » C'est un terme qu'on utilisait beaucoup plus avant que maintenant, certainement, hein. Ils ont fait le carpin, en parlant des animaux, en parlant de toutes sortes, hein, aussi bien des gens que des enfants. Les enfants, ils font le carpin, hein. Les enfants qui chahutent ou bien qui s'amusent en faisant du bruit, tout ça, ils font le carpin, hein. Les éfants, faut que cha bouge. S'i n' bougent pon, s'i n' foutent pon le carpin, ch'est qu'i sont malades. Em' mère, all' disot toujours : « I vaut mieux user des godasses que des draps. » C'est toujours el pus mauvaise roue del carette, ben, qui fait l' carpin. C'est toujours le plus mauvais ou bien le plus idiot qui se fait remarquer. Ah, ch'est toudis l' pus mauvaise roue del carette qui fait l' pus ed carpin, te peux y aller. Oh, li, avec sin carpin, i m' casse les orelles, hein. Pouh. Oh, avec sin carpin, li, i nous casse les orelles. Qué carpin du diable, j' sus échoui. Oh, cha bruit dins m' orelle. Ouais, avec ces jeunes qui font leur manche. Qué carpin du diable, on est tout échouis. Pff, arrête un peu tin carpin, qu'on respire un peu, donc. Arrête tin carpin, qu'on respire, ti. Eh ben, il a fait un rude carpin, ch'ti-là, j' te l' dis. Il a fait un rude carpin, li. Oui, ben, après avoir fait un rude carpin, i s'est excusé, mais l' carpin étot fait quand même. Ah, rien d' carpin que t'es fait, te vos pas, t'artournes tout. Ah, rien d' carpin que t'es fait là. Hein, rien d' carpin qu'il y a là. Oui, oui. Oh, te n' peux pus parler à ch't' heure, hein. Dès que te dis quéque cose ed travers, ah, rien d' carpin. Ouais, à ch't' heure, si t'as l' malheur à dire quéque cose ed travers, ah, rien d' carpin, mes éfants. El maire, il a v'nu dire qu'il allot augmenter les taxes. Qué carpin qu'i a eu là ! Hein, Macron, il a augmenté les taxes, là, ben voilà l' carpin avec les gilets jaunes. Oh. Hier, em' voisine, all' a cor fait l' carpin dins sin lit tout l' nuit. Eh ouais, carpin, bon, avant, c'était surtout dans le sens, ils ont refait le carpin tout l' nuit, par exemple. Hein, quelquefois avec un côté grivois, hein, en disant, ben, ils ont carpigné tout l' nuit, hein, carpigné, ça doit être le même, ouais, c'est la même racine, hein, dans le sens où ils ont fait l'amour toute la nuit, ou bien un truc comme ça. Mais un sens plus général, c'est chahuter, faire du bruit, faire la fête, tout ça, quoi. Em' voisine, hier soir, all' a fait l' carpin dins l' lit, tout l' nuit. Carpinter, c'est aussi se disputer, faire du chahut, se chamailler en faisant du bruit. Ah, rien, i carpinte du matin au soir. Le carpin, c'est également le bruit du charpentier, le carpentier, qui travaille le bois pour faire les charpentes, les carpentes. Carpinter, c'est le bruit que fait le charpentier, le carpentier, qui fabrique ou répare les cars, les chars. Carpinter, c'est faire du bruit en frappant avec un marteau. L' carpintier, i fait un carpin du diable. Ouais, l' carpintier, là, i fait un carpin du diable. Oh là là. Faire du carpintage, c'est travailler sans fignoler, grossièrement. Non, ah, rien d' carpintage qu'i m'a fait là. Ch'est ni fait, ni à faire. Quo qu' te carpintes comme cha, là ? Qu'est-ce que tu bricoles, là ? Mais quo qu' te carpintes comme cha, là ? À quelqu'un qui critique beaucoup, on peut dire : Un bon carpintier, i croit tout l' monde ed sin métier. C'est-à-dire, je fais quelque chose du mieux possible, mais c'est sûrement moins bien fait que par un professionnel. De quelqu'un qui cherche à se dédouaner d'avoir fait des bêtises et se trouve des excuses, car tout le monde le fait, on peut dire : Ah, l' carpintier, i croit tout l' monde ed sin métier. Celui qui fait des bêtises croit que tout le monde fait des bêtises comme lui. Ah, l' grand-père, il est vieux, mais il a cor un drôle d' carpinte, hein. Grand-père, il est vieux, mais il a cor un drôle d' carpinte. Pigner, qui signifie peigner, a fusionné avec carpin pour donner en patois boulonnais carpigner ou capigner, c'est-à-dire se battre violemment comme des chiens ou des chats, à coups de griffes et de dents, et même en s'arrachant les cheveux. Moi, ma belle-mère disait de temps en temps, il y avait des souris dans le grenier, elle disait, bon, ça carpignait tout le nuit dans le guernier. Hein, elle a entendu les souris. Carpigner, c'est s'affronter, se chamailler bruyamment. Oh, guette un peu les cots, i s' carpignent. Guette-me les cots, i s' carpignent. Oh là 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 là, c'est le printemps. Carpigner est à rapprocher de carpiller, qui signifie se remuer vivement, comme une carpe que l'on vient de pêcher. Rien, qu'est-ce qu'i carpille ! Li, i carpine toudis. Vite-le. Il bouge beaucoup, il est très nerveux. I carpille toudis, ch'ti-là. I tient pon in plache. C'est un hyperactif. Qu'est-ce qu'il fait là ? Toudis i carpine. Toujours i carpille, ch'ti-là. Qu'est-ce qu'i carpille, ch'ti-là ! Oh là là. Ah, rien de carpin.